These forty days of Lent, O Lord, with you we fast and pray. Teach us to discipline our wills and follow, Lord, your way. As thirst and hunger you have known, so teach us, gracious Lord, to die to self and only live by your most holy word. And through these days of penitence and through your passion time, forevermore in life and death, O Lord, with us abide. Abide with us, that so this life of suffering once past, an Easter of unending joy we may attain at last. Ata semayang, Tuhan ree ngan ngan. Ata sedikang doa penyibisi. Tepa bisa pereg, taan so pereg katin daya tipuka di kaam, ka puan so pereg penyeraan daya. Mating kyu bisukan di kaam, ngusu pikir atin mi bda berkat Roh Kudus mai, seketek sawa rindu di kaam, ka kibas tan mai di kudus. Bda Jesus Kristus Tuhan. Amin. Sama tingga sima penyipesan, tingga di keridian taruh perupat. Tuhan ta Jesus Kristus nang, kamengan rindu aku, sita penyipesanku, senang ineh ngera di dingah pengenang Tepa ka sita i. Dingah meh penyipesan ati adi Tepa mengen di daya i, ka nyiken i dalam atin ngan. Aku ati Tuhan adi Tepa ngan, ngan deh sian bian tepa di beken so aku, ngan sian rindu Tuhan adi Tepa ngan, nga sebo atin ngan, nga sebo semengi ngan, nga siabo pikir ngan, nga siabo tungang ngan. Amen. Tuhan masih. Ngan deh sian ndai tibudo ian adep ngan, Tepa ineh roh, ka daya deh nyembah aya deh sian deh nyembah aya dalam roh nga dalam penyawa. Amen. Tuhan masih. Dêh nyah ndai tepat ngadan Tuhan adi Tepa mu. Ku sian nyembah aya dalam setabi buang teru. Amen. Tuhan masih. Ingat kena-kena sita anu Minggu, ka beda i jadi kudus, Kristus memekat so kebes, beda kikira mu di keyuh di sembu, dêh nyah beda i di keyuh adi ong. Amen. Tuhan masih. Setabi di sende sama mu, udip di mun urun Tuhan, setabi di so pereg daya, rindu kaban dingan mun bimadis. Amen. Tuhan masih. Dêh nyah si e daya, dêh nyah nyiken dendam di tunduh dingan, pakai penyikena ngarah anak diarap. Amen. Tuhan masih. Dêh nyah tenggah wan menang pereng mu ineh yen penyerah Roh Kudus. Amen. Tuhan masih. Dêh nyah neku, ku sian ngereja ngetenggen, kangen ni daya di suto. Amen. Tuhan masih. Dêh nyah jadi saksi pengadong, isai so pereg daya di miu, ane adi sawa. Amen. Tuhan masih. Dêh nyah ripong di tedek-tedek kayuh adi dingan medepu. Ingat di pengenang Tuhan Jesus, bituah de nengen sena kambat. Rindu dingan nimun rindu adepna. Amai penyirindu ina adi bedak penyipesan jadi betetek. Amen. Tuhan masih. Mari ka kridin dua. Tepa raru rindu ong, deka ia mepait anak i Jesus Kristus, da perupas ata so dosa ta. Jadi pengarun ta di syurga, ketepan ta ka udip adi sawa adi tan adu-adu. Ja ata ngaku dosa ta, nga ati nyesar, ngap nyaba, ran sita penyipesan Tepa, ka udip dalam penyirindu, nga damai, nga so pereg daya. Tepa bisa pereg, Sama mi di syurga, ke mebdosa lengkap nga dingan de pemi, ani darem pikir, menang ke darem kendai, dalam so pereg kena de menai, darem hiramang ati nerap pemi. Kadek sau nyesar nga mari udip kami dengan dosa, pada anak mai Yesus Kristus de kebes ngaran kami. Ampun so pereg dosa member, kepada kami jai mai de debau, yun beragah kaded mai. Amin. Tepa bisa pereg de ampun so pereg de nyesar tin, masih di ngan, ampun, upas ngan so pereg dosa ngan, negap kenyebeki ngan darem so pereg ne kena, ke kingat ngan di udip de sawa tan adu-adu, pada Jesus Kristus ina Tuhan ta. Amin. Tuhan masih ka kieh. Tuhan masih kieh. Kristus masih ka kieh. Kristus masih kieh. Tuhan masih ka kieh. Tuhan masih kieh. Ta sama tinggal kolek andu Minggu ndi darem Lent di kedian mai puruh dua. O Tuhan, amai yen ami kaam moh bipusa 40 andu, 40 ngarem, ngen kieh penurung bipusa ka ngarah penyeraan pereng adep ami, sian pereng ami bisa nunduk ka Roh Al Kudus. Ka sien kieh bisa seraru tunda ajar nyegerak i, darem atin tenggen nga bisik. Amai ka stabi ka beragah di kaam, di udip nga di kem perintah sama-sama nga Roh Kudus, seraru ndi Allah, deg setui-tui. Amin. Ta sama guru dinga basa. Fakta so kitab Payomba, so buk Genesis, utung prii ayat mai ndog semongju. Tepa nang di Noah ka di bara anak dari i. Aku madin ndai semaya aku ngga angan ka ngga bara sesak ngan, ka ngga so pereg kayuh adi udip, so pereg manuk ngga dang, barang pereng adi ruah ngga kuu so batra. Ngga pingenang sakati aku ndai semaya aku ngga angan. Aku bijanji re deh tia beda so pereg kayuh adi udip dog perusak ngga uba, uba re deh tia perusak ong. Ndu tanda semaya ne adi tan adu-adu, adi ndai ku ngga angan ka ngga so pereg kayuh adi udip. Aku na bawa penah ku di abun. Aku re jadi tanda semaya ku ngga. Tiap kari aku nutu rengit ngga abun, tang agi tatek, aku re ingat janji ku ngga angan, ka ngga so pereg dang amai uba deh re tia perusak so pereg kayuh adi udip. Kan ujen bukang tatâng di abun, aku re kiris i ka ingat semaya ku adi tan adu-adu, adi aku ko ndai ngga so pereg kayuh adi udip di tunduh tanah. Ane ine tanda janji adi aku ndai ngga so pereg kayuh adi udip. Ati pingenang Tepa. Terima kasih Tapa. Basa so Kitab Payu Bauh, surat adi ndi so Peter, utong 3, ayat 18 dug 22. Amai Kristus kabus di sidah yun adu-adu ngangarun daya adi bidosa. Ayuh duh biyun sara, pak kabus yun daya adi sara, sa it dapud nguru angan ka Tapa. Ayuh dog ngukum kabus nunda ka gaya purung, pak dog kudip nunda ka gaya roh. Ka darum roh ayuh adi nyuse agah so Tapa adi roh-roh adi dog jel. Anu inu roh-roh daya adi duh tunda pinganang Tapa, adi andu ayuh kajun nga sabar di tipuh Noah nai batra-i. Ngara adi darum batra kaus-i mai naan ka dog nyiramat da piin ubah anu, adi taan tanda pinatung baptisa, adi nyiramat angan madin. Baptisa ati duh ingga ngu purung ganan so kais renok, pak i janji ngan ka Tapa adi dog nai so pikir kira atin adi kana. Baptisa ati nyiramat angan so pinyimakat Jesus Kristus so kabus, adi mbuh di ka syurga ka mbuh tura ka tau Tapa, merentah sopurug malaikat, pinguasa ka pinyibake di rangit. Ati pinganang Tapa. Terima kasih. Baptisa Jesus ka pinyisuba adi dog ayuh. Duh tui ripas anu, Jesus mandug so Nazaret di tarun tanah Galili ka dog baptisa John di yang Jordan. Kan Jesus mangkat so piin, ayuh re'e kiris rangit tikuka ka Roh Kudus mun di tudu-i mun manuk asang. Ka agi dog dingah sirun so rangit. Ku'u anak nyirotku, asungku munos di ku'u. Jam anu guh, Roh Kudus taban ayuh ka tarun tanah pajam. Diyon i ruan sitadun 40 andu, dog suba Sitan. Dang tarun agi guh digunu, pak malaikat agi mandug di turung ayuh. Kan John mbuh dog ja, Jesus di Galili ka nyuse agah kana so Tapa. Tipuh-i mbuh mandug, ayuh nang. Dum duh tui Tapa ri mirtah. Mari pimudip angan, pari ka Tapa meh angan, ka sabah di agah kana ati. Ati Injil Kudus. Puji Kristus. Tuhan Tapa di bisa peri, kieh ngyen puji terima kasih amai kaam mbuh bada kieh kiris jua ka ma kiris mulia kaam. Di sesan anu ti, kieh mite kaam Tuhan, darum kieh dog pinyisuba pandemik ati, bada Roh Kudus mai Tuhan nyibake kieh, lindung jaga kieh, ka jadi penengin senjata. Isa-i dari meneni pinganai mi, Tuhan Jesus Kristus na adu-adu nyiberkat, adu-adu ka lindung. Simunu guh, darum kieh sembahyang mite kaam ampun sopurug dosa mi, sa kieh adu-adu nyedia adup ami da bisig di musim Lent ati, darum kayuh mrat, ka nyedia adup ami bada duh pibisig, bada duh nyikudus, bada duh pitayan nga Kitab Kudus mai di musim Lent ati. Bara Jesus Kristus adi Tuhan ami. Amin. Darum adun Tapa Sama, Tapa Anak, Tapa Roh Kudus. Amin. Terima kasih, sopurug guru. Jadi, minggu ati ini minggu adi ndi darum musim Lent. Di darum musim Lent ati, ata perubahan. Sabab lepas ata mbuh dog nyapa nga apuk butup ataupun di andu Ash Wednesday, ati meh bada ata ingat darum sambah, darum pinganai, darum doa, ata menitah ni masa nga ata berdoa ka Tuhan Tapa. Nati, ata nai perbandingan. Jadi, ata banding nga moto perengganan tadi. Agi masa i dog service. Agi masa i dog cek. Munu guh di yang pimudip manusia adi don Kristian. Agi masa ata patut perlu re dog service. Jadi masa ti neh adi nang eklesia, ayuh nang musim Lent. Di diki musim Lent ati, bagaimana Kristian ingat adup ki set aside, nitah masa i mengasih ndi sembahyang. Sebab mani? Sebab adep Jisus Kristus sibayuh ayo nai pengendai. Ayo agi masa i munetag dog suba. Walaupun ayo meting dosa. Jadi ni ati ata sama-sama kedengar so kitab kudus Injil teja berkenaan dengan Jisus. Sibayuh ayo nai public ministry i, sibayuh ayo dog susah di Jerusalem. Ayo dia nyedia adep i. Sebab ani dia berlaku di terak kejawin di memang bar dia rek. Adi ma sebab yo sedia. Sibayuh ayo disalibkan. Jadi penting mengerti pemudip daya Kristian. Di dalam minggu ti, kami nunai bahasa yang ngerti ni. Kagah keadaan di ata berkenaan dengan identiti. Sentana identiti ti Jisus Kristus dârâm nai sopereg kayu. Sibayuh ayo dog cabaran, dia ayo nyedia adep. Menurut ata daya Kristian, sibayuh ata nai kayu, atak sedia. Diang pemudip ni contoh i, kemaya nyentadai anak-anak. Ayo perlu dog baptize. Identiti ayo mudah baptize sebab ayo mengaku, sebab ayo mudah ngangkat, sebab ayo mudah mit jadi anak Tuhan Tapa. Di dalam baptisan sebab dalam tak baptize yo. You know, I baptize you, aku baptize u dalam adan Tapa Sama, Tapa Anak, ngan Tapa Kudus. Ani reti? Jadi reti meh, atak mupurun di dalam pemudip anak ati, pemudip bauh. Pemudip bauh ati anu identiti pemudip daya Kristian. Jadi reti to identify anak ati meh jadi anak Tuhan. Meh di aron Tuhan. Meh di dalam family Tuhan. Ayo da baptize dalam adan Tapa Sama, Tapa Anak, Tapa Roh Kudus. Sebelum tu, diang ajar ataupun diang sembahyang tak. Kadang-kadang atak dah perhati berkenaan dengan identiti ti sebagai Dayak Kristian. Sebenarnya tak sembahyang ani atak nai. Atak nyapa adep tak, nanda adep ngan tanda salib. Dalam adan Tapa Sama. Mun ka segan. Tapa so sorga i mun ka segan. Ayo mun tak manusia, jadi manusia Jesus. Walaupun tak berpuan ia Kristus. Pak i mun ka segan nanti ayo bukan jadi pelawat. Pak ayo ni sogaya pimudip ni antara tak. There is a man walk down the aisle of men. Ayo na Tapa dalam Jesus Kristus ayo mun, moh agi moh suak ngata diang pimudip ta. Walk down. Mun daya kawin ayo murut sejati kemati tu. Berarti identiti i, family i mudah punya kudus. Pemudip punya kudus. Ayo kenu matching brother merge. To identify family i ayo mo ni family Tuhan. The instrument that used by God to bless them. A blessing. To identify daya dua dari ngerayu ngati meni dalam Tuhan. Anu arti identify. Jadi, so perlu ata mukun dog baptize. Identity ta ayo ne dari baptisa. Mai ta dog baptize. Tujuan ni sebab atak kidaan adep ta ti meh mana Kristian. Mesua depu pemudip ta. Jadi dalam mata baptize ani da patut atak kebaya tamu. 20 suak, 30 suak ataupun so 1 suak neg 6 suak ani patut ta nai. So 1 suak neg dua nem suak atak nai atak perlu an suak to identify ourselves sebagai anak Tapa belajar. Ani sebab eklisia, ani sebab gereja, ayo agi Sunday school i, agi youth i, sebab ayo dah pada anak ti mengare dalam mudip ti. Berarti dah cuma ayo confirm. Cuma ayo nang, oh aku mukun dog confirm bagi sertifikat baptisa i sebagai syarat. Dah. Jadi surat baptisa ti cuma tanda. Pak tu penting di an Tuhan Tapa ni ayo ngaku adep i. To identify himself to be a genuine true member. Jadi dari penutup dia untuk confirm, bagi menegap adep i, menyebekeh adep i. Jadi ati dina Jesus Kristus dari mekiraan nyata dari menyedok cabaran, cobaan. Memang ia kuasa i dalam Jesus Kristus. Ayo mau berkeren divinity i, kuasa Tuhan, kemuliaan kuasa Tuhan dia pemudip i. Anu sebab tak keringah ia. Rawan setan ngapi miu tu. Enang, deh nyah coba Tuhan di Tuhan Tapa mu. Permulaan diang pimudip ta memang setan cuba. Kambui ata darum doa, ata darum pakai pinganang-i, rawan kayuh ti, cabar kayuh ti, ata menang mun Jesus. Cabaran di darum orang mati memang taruh bahagian. Bahagian muni tu. Anu meh cabaran tan mani. Jadi ya ti meh kebetulan identiti, our identity tu. Pimudip bauh. Pimudip bauh. Ata patut berubah. Ata patut ngubah ani da patut, ani da perlu. Sebab di musim Lent ati mun pari ku ka pimudip manusia ti mun dibandingkan dengan motor car. Agi masa ayuh dog servis. Jadi madin meh, bara ta Kristian di musim Lent ati, walaupun ata duh dapat mayang pamambo ata murut mekanik workshop, di nang ku. Workshop, arti-i di musim Lent ati workshop Tuhan. Jadi chief mekanik ka ayuh neh Jesus. Pekerja-i Roh Kudus. Jadi kambui ta puan Jesus ati sebagai ketua mekanik. Di musim Lent ati, start so anu, Rabu Apuk, nug kaboi musim Lent ati 4 minggu. Ata perlu bada pinganang kudus Tuhan ati ayuh sebagai perkara mun motokar, spare part to repair. Jadi chief mekanik ka ata Jesus, ayuh memberi spare part tu. Bekagah keadaan da ata, melalui lectionary, melalui ajar darum Kitab Kudus ati. Spare part ti, ata berajar, ata basa, ata berdoa. Ayuh mun Jesus. Da ata berdoa ka Tapa darum Roh Kudus, Jesus menguasai pimudip ta, repair ta. Baru duh, duh tu 4 minggu tu. Dibandingkan dengan Jesus. Ayuh dog cabaran-i. Mula-mula so tain-i, ayuh seburuk. Setan da cuba ayuh ngubah batu jadi roti. Kadang-kadang diang pimudip ta pun memang perkara ti berlaku. Kadang-kadang nya cuba senuk, enak pimiu di ruai lembut ti murid kejita. Senuk bisa ka ku, dapat ka ku. Pas munki beta rawan-i? Pimiu ati, pinganang ati dapat bisa. Jadi ta puan munki Jesus rawan-i. Ayuh pakai pinganang kudus Tuhan. Ayuh basa, sa ayuh agi ketenteraman darum riang pimudip. Bada tenteram ta miu. Duh susah doa, duh meting skrip pi. Pak ta berdoa ka Tapa, Tapa ampu ada kuat di daerah mah. Meting am turung batu, nya berkat jaga, ka dunguan baik darum purung ganan ka simangi. Duh susah meting skrip pi. Meting buku. Buku ati sebagai panduan-i. Pak doa adi tulus dan ikhlas dan kerenang, ini so atin ta, kemua ta sambah. Jadi doa ti penting, lebih-lebih di musim Lent ati. Mun motokar, ayuh dog nukar spare part ti, bada-i steady penuh, bada-i harus engine-i. Menurut ka ta dari Kristian. Jadi musim Lent ati musim nga ta ingat, bada Tuhan Jesus Kristus darum Roh Kudus prepare ta. Jadi musim Lent ati anu meh masa nga ta nitah masa, nga ta ingat Tuhan, da bertubat, ta ingat ani di da mudi mun tengan. Tengan, contoh-i. Ayuh duh cuma ayuh berubah 30 degree, sedih, 400 degree. Ata mau ngubah-i so 0 dengan 100. Terbuka, berarti ayuh duh setengah-setengah terbuka. Jadi ti dang ku overhauling period ti, nga ta repair da ta. Repair ti, ta mau kidingah miu Tuhan. Ka ta miu ngan Tuhan darum doa, ka ta kidingah Tuhan miu ta darum Kitab Kudus-i, darum pinganang kudus-i. Jadi, mana-mana Kristian, ani meh identiti ta? Identiti ta ineh, ata mbuh daya bauh Tuhan, anak Tuhan. So baptisa, deka pedebur tu kita. Ata mbuh nyapa diri ta. Walaupun ta ngui, sui, nga ta nasihat pun, pri, pri kali pun, ati bobo daya bu. Sabab anu perjanjian ta dalam Roh Kudus nga Tapa. Perjanjian ta Roh Kudus nga Tapa. Jadi kambui ta nang, oh, aku duh ngubah. Biasa i daya duh ngubah. Aku duh nuna. Ata duh berdosa ke gereja, pak ata berdosa ke Roh Kudus Tuhan. Sabab dari diang baptisa anu, ata mbuh janji da jadi anak Tuhan. Da berjanji jadi anak Tuhan. Kadang-kadang manusia nu, oh, bisa semayang lagi, substitute minggu bauh lagi semayang, minggu ti minggu bauh ti, bauh lagi semayang. Pak bisa kah ata rawan payu di buku? Jadi, ati mi masa ta, sen berada nang flashback, nyedia adup ta. Kalau seboleh-boleh, darum taubat, darum fasting, darum doa, darum tede-tede rinai ta. Kambui ta nai ati kira lebih ngurang i, ingat, ingat musim Lent. Musim Lent anu, nga ta berdoa, nga ta bertobat. Kemunu ata turung sama turung. Di darum doa tu, ata ngen puan, betayan. Nganyan ta betayan. Bara di rumah, diang penyabah i. Kidaan kagah semuki Tuhan Jesus Kristus. Semuki jadi mana Kristian. Semuki ta patut berdoa. Ati di patut ta nai. Jadi ngati, ta nai refleksi da pimudip ti. Kambui Jesus nyedia adup i sibayuh darum suba, sibayuh iyuh di ke Jerusalem disalibkan. Munu guh ata, ata patut nyedia adup ta. Duh, duh nga certificate baptisa, confirmation, ataupun certificate di ani. Pak di penting, you know, di penyabah. Ayuh duh kambui ta berdoa. Duh himah kambui ta miti. Pak kayuh ati, ayuh ne so ati adup. Jadi ngati, jami sama-sama ta ingat, sama-sama ta puan, musim Lent ati dayah musim, season di tika ata bertobat de, pak musim Lent ati da ta puan our identity, asi ata sebenar. Ani di patut ta nai, nga semuki ta berdoa, minyu nga Tapa. Diang tu. Jadi ingat, isa i Tapa darum Jesus Kristus, ke Roh Kudus i, di berekat so. Selamat ata berpuasa, nyedia adup ta di musim Lent. Darum adun Tapa Sama, Tapa Anak, Tapa Roh Kudus. Amin. Ngasuh berita tu tateng, di duh tateng. Sabah di Tuhan Jesus Kristus, Anak tamu Tapa Sama, diu dawu sopereg i jadi, Tapa so Tapa, Jawa so Jawa, Tapa sawu so Tapa sawu. Ayuh dog beranak, duh dog tapa. Ayuh ndi nga Tapa Sama. So Kristus pereg i mbuh dog nai. Sepatang selamat ta ayuh muun so sorga. Darum kuasa Roh Kudus, jadi manusia. Sesuai peta ayuh dog masak di regang jaman perintah Pontius Pilate. Ayuh jera berasa sampe dog kubur. Anu di taruh, dog minggu, ayuh mekat bauh nayam pingenang surat. Ayuh maad ke sorga, ka guru rau Sama i. Ayuh an manug bauh baga jadi arang manusia di kebus. Perintah i duh boh di setui-tui. Kieh sabah di Roh Kudus, di Tuhan di ngen udip, di ruah so Sama nga so Anak, ayuh dog nyembah dog puji bumun nga Sama nga Anak. Ayuh minyu so nabi-nabi. Kieh sabah ndi Eklisia Katolika Apostolika. Kieh ngaku ndi baptisa yun pengapun dosa. Kieh kajun mekat di kabus, ka udip darum ong mediri madung. Amen. Ja ata sedikang, ja ata semayang. Ja ata semayang yun Eklisia Tuhan ka yun sopereg manusia, ka ja ata ngen terima kasih ke Tapa amai penyekena i. Tapa Bisa Pereg, Sama mi di sorga, Kaam mbuh bejanji so Anak mai Jesus Kristus an dingah kieh kaan kieh doa darum sabah. Min doi ti kieh ngen terima kasih di Kaam, amai mbuh dapud keruk darum ramin kudus mai sama-sama memuji nyembah Kaam. Terima kasih guh di pingenang adi anak mai mbuh kongsi di kieh di sengumi ndu ti. Tuhan darum jerasi mai, dingah semayang ami. Tepa nyibekat Bishop ami, Bishop of South East Asia, bara vicar, padri, archdeacon, odi mi di duon naan, bara subdeacon, lay readers, server, choir, komiti gereja, nga snadan ngera adi ndai kereja yon eklisia mai, rebis i di parish Saint Paul, bena ati, nga brang yen i, isa ngera adi ngaku adan mai, Sama, drum penyirindu mai, ka kirin beraga mai di drum ong. Tuhan drum penyerasi mai. Dingah semayang. Ngen penyibijak di snadan adi bion kuasa, rebis i ngen buat senang yen Yang di-Pertuan Agong, Perdana Menteri ka sopreg Menteri Kabinet, yen isa ami Sarawak ngen buat senang yen Tuan Governor ka State Cabinet, Ketua Kaum nga sopreg barang ngera di degen kuasa kangru bangsa beken, drum ran tenggen nga damai, san ka stabi di sopreg manusia, ka jiroh ano di sawo nga betul. Tuhan drum nyerasi mai. Dingah semayang ami. Ngen penyerasi mendis mai di ke di rawang ami, nga di dingan ami. Ka sopreg adi udip gau di nga ke, isa ke bisa nyaja yon Kristus, drum ami ndai kena di dingan ami, ka rindu, nimun Kristus rindu ke. Di tik semayang yan adi tiap beromoh, berdatepa. Ngen bertiap beromoh, berdatepa, da ngen sura, ka sedang kena di sukup. Sedang ditipoh i. Bara no di kereja, pejawat awam, nga swasta, berarti medip, bara anak sekora, gerindung bara i. Ngubah goh atin, ka pegan pari goh ngera adi mojo so kaam, isa idoh adu-adu rebu drum penyusuba, pak kedak tegap yon kaam. Di tikati, ke ngaku adop ami daya bedosa, isa ke berubah so tikah laku ami adi sarah. Isa i ke ari semayang ka kaam. Sama di bisa preg, ke puan nang penyerasi penyerindu mai deh bion peneben. Turung ke, Sama, bedak kadi endam pandemik so ke. Turung ngen tenaga adi sukup yon bara barisan hadepan ka nguri bara daya adi do ndam Covid-19, to bara mensia adi mendam. Tuhan drum penyerasi mai. Dingah semayang. Nyaduh ka pibua senadan adi sangsara drum pereng, pikir nga semengi, rebis i bara adi mendam di klinik, hospital, penjara, di rmin aron, kemtia bedak kuasa nak mai Jesus Kristus so Nazareth, ka mpibua so porok bara ngera ti di mendam. Temak pereng genan bara i, ngurut pereng genan bara i. Sebab epsaya meting kiumar i, ka mpibua bara i. Ka ngen go di ngera atin pegan ngap ngarap drum penyusah. Ka ngen di ngera penyigaen, adi mendeg so penyeramat mai. Tuhan drum penyerasi mai. Dingah semayang ami. Dingah ke drum ke ingat ngera adi mbo kebes drum sabah di Kristus. Rebis i di semengi nak mai ti di duon naan, the late Ricky nga the late Jenny Jino. Yon sopreg semengi daya Kristen adi mening gereja ti di tepat bau di Tebawang. Nenyam janji mai ngen di ke sama nga ngera utung drum printah mai adi tan adu-adu. Sabap ano nga go natin nga Saint Paul patron ami nga sopreg daya Kristen adi beken ka drum penyerindu mai adi deh bisa berubah. Ka ata sama-sama nang, Sama adi laru masi, kambat doa mi ati pada i anak mai Jesus Kristus adi pemudip ami. Amin. Poro kita bichub. Ata ati ne purung Kristus, drum ni roh ata mo baptisa drum ni purung. Jame ata bijujur drum sopreg kayuh di taban damai, adi beda mujur pemudip sopreg. Damai Tuhan saru agi nga ngan. Nya ta ngin tanda damai ta dingan dengan ta. Tanya berkat roti. Biberkat Kam Tuhan Tapa di tapa sopreg, bada manis mami roti ti juga nami, adi tanah mengin ka tengan manusia mendai, air jadi roti pemudip iya nami. Biberkat Tuhan Tapa neng setui-tui. Biberkat Kam Tuhan Tapa di tapa sopreg, bada manis mami wain ti juga nami, buah so bekai ka tengan manusia. Air jadi no roh ami. Biberkat Tuhan Tapa neng setui-tui. Sembahyang Eukaris adi ni. Tuhan reu nga ngan. Pakat ati ngan. Jame ta ngin terima kasih ke Tuhan Tapa ta. Tuhan, betul nga patut nga tinggal dengan terima kasih nga puji di kaam, Sama kudus, Raja sorga, Tapa adi bisa adi tan adu-adu, bada Jesus Kristus Anak tambu mai Tuhan ami. Amai ayuh nganang mai adi udip, bada ayuh kaam napa sopurug kayuh so bungas, kaam napa kieh tuna gaya nak adup mai. Bada ayuh kaam mbuh prupas kieh piron dosa, ka nggen ayuh sindo beranak inu manusia, kebus di turigang, kaam pakat ayuh so kebus ka bada ayuh terata mai di sembu. Bada ayuh kaam bapai kieh Roh Kudus adi nggen udip, bada kieh jadi saya di. Ngapai meh sama nga malaikat, bak malaikat di sorga ka batun mai adi bragah, ngan dudu muji kaam ka nang: Kudus, kudus, kudus Tuhan, Tapa berkuasa beki, sorga ka ong bulung bragah mai. Hosana di sembu sopurug. Berkat ayuh adi manug darum adun Tuhan. Hosana di sembu sopurug. Sedikang. Kambat puji ami, Sama adi di sorga, bada Anak mai Jesus Kristus adi pudip ami. Ka darum kieh tunda so tunak pesan-i, bada kuasa Roh Kudus mai pinggen roti ka cuang ati bisa jadi di kieh purung nga daya-i. Amai di ngarum anu ayuh inu berjua, ayuh mit roti, ayuh mire-i ka nggen di para murid-i ka nang: Mit, man, ati purungku dog nggen di ngan. Nai simuti jadi pinatungku. Simunu gum kuman, ayuh mit makuk, rasu nggen puji, ka nggen murid-i ka nang: Nok sopurug ngan, sabab ati dayaku, daya payu bauh adi dog re di ngan dengan bagu daya so pingapun dosa. Nai simuti barang seban ngan nok-i jadi natung. Kristus, Kristus, Kristus. Sabab anu Sama ami di sorga, kieh ingat ayuh adi mujugan adup-i ni dong adu di turigang, ka piagah makat-i adi berkuasa, maad-i adi bragah, dan kieh kajun manug-i darum bragah, kieh nai nga roti, makuk ati sadi sini sidah-i cukup kena so kayuh adi mambas ami. Kambat sadi terima kasih nga puji ami ati, ka darum kieh man, nok kudus-kudus ati di serung juwid mai, bebauh kieh nga Roh Kudus mai. Gerak kieh nga pinyirindu mai, nyini kieh darum purung Anak mai Jesus Kristus Tuhan ami. So ka ayuh, nga ayuh, darum ayuh, bada kuasa Roh Kudus, sopurug adi mijog di serung juwid mai di sorga ka ong, kieh nyembah kaam Sama bisa purug nga puji, lagu puji, adi tan adu-adu. Berkat, nga stabi, nga bragah, jadi jemah. Nimun Kristus mbuh ngajar kieh, ka kieh nang: Sama ami di sorga, kudus adun mai, manug printah mai, jadi raan mai darum ong nimun darum sorga. Nggen di kieh anu ati pinguman ami. Ampun sara ami, ampun sara dayah di kieh. Duh nyak kieh di suba, prakis kieh so arap. Sabab kaam dempu printah, kuasa nga bragah nug stui-tui. Ata mire roti ati iyen sama tuang darum purung Kristus. Anak biri Tapa, kaam tarang dosa ong, masi ma kieh. Anak biri Tapa, kaam tarang dosa ong, masi ma kieh. Anak biri Tapa, kaam tarang dosa ong, nggen kieh damai. Sinunug meh ngan nga pinyabah, kambat purung daya Tuhan ta Jesus Kristus jadi pinatung ayuh kebus di ngan. Kambat ayuh darum atin ngan nga pinyabah nga puji. Kita sembahyang doa lepas kambat sakramen. Sama sopurug ami, kieh nggen terima kasih nga puji di kaam, amai adi taka kieh jo kaam tuduk kieh darum Anak mai ka taban kieh pari ng kaam. Udip nga kebus, ayuh kirien pinyirindu mai, nggen kieh pinyirasi mai, ukak bragah mai. Isa kieh adi berutung purung Kristus udip sama nga ayuh darum pimakat-i, kieh adi ko nok so makuk-i taban udip ka dayah bukun, kieh adi ko Roh Kudus nyikar nggen jawa ka sopurug di ong. Negap pingarap ami di kayuh mbuh kaam sedia yan ami, isa kieh nga purug anak mai sindo prupas, ka sopurug dayah di ong udip yan nggen puji di adun mai, bara Kristus adi Tuhan ami. Amin. Tapa bisa purug, kieh nggen terima kasih di kaam, amai pinggen purung daya Anak mai Jesus Kristus. So ka ayuh kieh jugan kaam simangi purung ami sadi adi udip. Ruah kieh so ati nga kuasa Roh Kudus mai, ka bada kieh udip jijan ka nggen puji ka bragah mai. Amin. Damai Tapa adi rabih so pingerti manusia, bada atin nga pikir ngan puno nga pinyipuan nga pinyirindu di Tapa nga Anak-i Jesus Kristus Tuhan ta. Ka berkat Tapa bisa purug, Sama, Anak ka Roh Kudus, sini manug ka ngan, ka adu rui nga ngan. Amin. Puno ngan nga kerindu jan Tuhan, darum adun Kristus. Amin.